हे भगवान सिंगाजी महाराज, भोला तो बनाजे रे, पर म्हा सरीका भोला मत बनाजे। दोस्त हुण, परकाल सांजे हूँ आयो नी, सिपरा से घर आयो, अन म्हारी श्रीमती जी कही कि परसों का दन नाग पंचमी है, तो म्हारो दिमाग थोड़ो आईं में थो, तो हूँ समझी नी पायो कि कई बात है यार। आज सवेरे 6 बजे ज हूँ उठ्यो, उठ्यो भी कई को, बिस्तर कने जाएगी, अन कह के, "उठो, उठो, काल नाग पंचमी है।" तो मने क्यो, "सोण दे देवी, काल नाग पंचमी है, तो कई हुई गयो?" "ये उठो, काल नाग पंचमी है।" तो मने क्यो, "नाग पंचमी है, तो हूँ आज जाऊँगा सिपरा, तो बीण लेऊँगा एक बीण। अन काल जो है, तू बीण बजाजे अन हूँ नाचांगा, तो चलांगा, तो मण दो मण अनाज तो ली जावांगा। कई चई कई री है देवी, काल नाग पंचमी है, तो कई आज से ज थारे बीर चढ़्या कई? काल नाग पंचमी है, तो कई आज से ज थारे कई धूप ध्यान करा कई?" मने यूं कियो तो इतरा में तो पारो इतरो गरम हुई गयो कि दौड़ी फोन लेने का लिए। अन हूँ समझी गयो फट कि अबे हाल लगाए फोन। म्हा ससुरा कने तो साला कने, अपनी कुटई पक्की समझी ली। मने असो थोड़ो म्हारे आभास हुयो न, हूँ दौड़ियो, म्हारे मने क्यो, अरे, हूँ तो मजाक करी रियो थो, मजाक। कई है, काल नाग पंचमी है तो? निराव सांझ को खुटी गयो। तो काल को भी निराव काटनो है। हे भगवान, ने हूँ इतरो भोलो कि म्हारे समझ ही नी पड़ेगी, या क्यों की री है कि नाग पंचमी है काल। काल को भी निराव काटनो है ने आज को भी निराव काटनो है, 2 दिन को निराव काटनो है। अन म्हारे एक बात समझ में नी आए, अगर काल नाग पंचमी है न धार चले तो ढोर हुण को भी उपास होनो चाहिए कि नी उपास होनो चाहिए? सुकलो लाखी दो उनके। पर नी, आज 2 दिन को निराव, आज का दिन ही चावे। हाँ, अन तमीज काटी न लाओ। हूँ रोज एक भारो म्हारी स्वेच्छा से काटी न लऊँ है। आज तीन भारा काटी न लायो। अन यो पापी को मूत पानी के 1 महीना तक तो मुंडो नी करियो इना अड़ी। अन अबे करियो तो इससे छोरा छोरी ज्यादा मूती दे रे, नास मिट्या। दिन भर आवे फुर्र, फुर्र। उनी कड़ब में इतरो पानी भरी जाए, म्हा अंकल की ने कड़ब मक्का बोई थी, तमने देखी थी वो पिछला वीडियो में, पच्छे मक्का थी, तो उनने क्यो इंदर ठाटा काट ली जाया कर, तो हूँ ठाटा काटी न लऊँ। ठाटा ना में रोज सवेरे सवेरे डबल वजन कर दे। अने न्या म्हार से तोकाय इतरो लऊँ, अब कई मनख हूँ भी, तो निराव जल्दी खुटी जाए। वजन ज्यादा रहे, तोकाय कम, निराव जल्दी खुटी जाए, तो मुंडो फूकी जाए। तो एक आधो भारो तम काट लाया करो, महामहिम। तो म्हा सरीको भोलो सिंगाजी महाराज, कोई के बनाजे मती, अने तम भी कई वीडियो देखो, काल सरू भी निराव काटनो है। अन काल जब तक हजू कई न कई काम आसा जोती देगा, ये आज यो नी तो यो कर लो। वाह रे दुनिया, मतलब जो काम करे, ओका तो सब नेठू कराए जाए ओके। म्हा सरीका इंदर जैसो कोई भोलो है नी इनी दुनिया में। अन सब दोस्त हुण के राम राम।